Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ելից գիրք, 26-րդ գլուխ։ Աստուծոյ ներկայութեան վրանը։ Խորանը շինէ 10 վարագոյրով, մանուած բարակ կտաւէ, կապուտակէ, ծիրանիէ ու կրկնակի կարմիրէ։ Շինէ զանոնք հնարագիտութեամբ գործուած քերովբէներով միասին։ Մէկ վարագոյրին երկայնքը 28 կանգուն ըլլայ եւ մէկ վարագոյրին լայնքը 4 կանգուն։ Բոլոր վարագոյրները մէկ չափ թող ունենան։ Հինգ վարագոյր իրարու թող կցուի ու միւս հինգ վարագոյրն ալ իրարու թող կցուի։ Կցուածքին ծայրի մէկ վարագոյրին եզերքին վրայ կապուտակի օղակներ շինէ, միւս կցուածքին վրայ վարագոյրին եզերքն ալ նոյնպէս շինէ։ Մէկ վարագոյրին վրայ 50 օղակ շինէ եւ միւս կցուածքին վրայ եղող վարագոյրին ծայրն ալ 50 օղակ շինէ։ Օղակները դէմ դիմաց թող ըլլան։ 50 ոսկի ճարմանդ շինէ ու վարագոյրները ճարմանդներով կոճկէ, որպէսզի միակտուր խորան ըլլայ։ Այծի մազէ վարագոյրներ շինէ, որ վրան մը ըլլայ խորանին վրայ, 11 վարագոյր շինէ։ Մէկ վարագոյրին երկայնքը 30 կանգուն ըլլայ եւ մէկ վարագոյրին լայնքը 4 կանգուն, 11 վարագոյրները մէկ չափով ըլլան։ Հինգ վարագոյր զատ կցէ ու վեց վարագոյր զատ։ Վեցերորդ վարագոյրը վրանին առջեւի կողմը երկուքի ծալլէ։ Կցուածքին ծայրը եղող մէկ վարագոյրին եզերքին վրայ 50 օղակ շինէ եւ միւս կցուածքին ծայրը եղող վարագոյրին եզերքին վրայ 50 օղակ։ 50 պղինձէ ճարմանդ շինէ, ճարմանդները օղակներուն անցուր ու վրանը կոճկէ, որպէսզի միակտուր ըլլայ։ Վրանին վարագոյրներէն աւելորդ մնացածը, այսինքն վարագոյրին աւելցած կէսը, խորանին ետեւը կախուած թող մնայ։ Վրանին վարագոյրներուն երկայնքէն աւելցածը 1 կանգուն մէկ կողմէն եւ 1 կանգուն միւս կողմէն, կախուած թող մնայ խորանին կողմերը, զայն մէկ կողմէն ու միւս կողմէն ծածկելու համար։ Վրանին համար ծածկ մը շինէ, կարմիր ներկուած խոյի մորթերէ եւ ծածկ մըն ալ անոր վրայ իշխարի մորթերէ։ Խորանին համար կանգնած մնացող տախտակներ շինէ սատիմի փայտէ։ Մէկ տախտակին երկայնքը 10 կանգուն ըլլայ ու մէկ տախտակին լայնքը մէկուկէս կանգուն։ Ամէն մէկ տախտակ երկու ագուցիկ ծայր թող ունենայ, իրարու առընթեր։ Խորանին բոլոր տախտակները այսպէս ըրէ։ Շինէ խորանին տախտակները, դէպի հարաւ, հարաւային կողմը 20 տախտակ շինէ ու 20 տախտակներուն տակ 40 արծաթէ խարիսխ։ Մէկ տախտակի տակ իր երկու ագուցիկ ծայրերը անցնելու համար երկու խարիսխ թող ըլլայ եւ ուրիշ տախտակի մը տակ իր երկու ագուցիկ ծայրերը անցնելու համար երկու խարիսխ։ Խորանին միւս կողմին համար հիւսիսային կողմը 20 տախտակ շինէ ու անոնց 40 արծաթէ խարիսխները մէկ տախտակի տակ երկու խարիսխ եւ ուրիշ տախտակի մը տակ երկու խարիսխ։ Խորանին ետեւի կողմին համար դէպի արեւմուտք վեց տախտակ շինէ ու խորանին անկիւններուն համար ետեւի կողմը երկու տախտակ շինէ։ Ներքեւէն կրկնակ թող ըլլան, իսկ գագաթէն օղակով մը միացած։ Երկուքն ալ այսպէս թող ըլլան, երկու անկիւններուն համար թող ըլլան։ Այսպէս, անոնք ութ տախտակ պիտի ըլլան ու անոնց արծաթէ խարիսխները 16 խարիսխ, մէկ տախտակի տակ երկու խարիսխ ըլլայ եւ ուրիշ տախտակի մը տակ երկու խարիսխ։ Սատիմի փայտէ նիգեր շինէ, խորանին մէկ կողմի տախտակներուն համար հինգ նիգ ըլլայ, խորանին միւս կողմի տախտակներուն համար հինգ նիգ, ու դէպի արեւմուտք խորանին ետեւի կողմի տախտակներուն համար հինգ նիգ։ Մէջտեղի նիգը, այսինքն տախտակներուն մէջտեղ եղողը, մէկ ծայրէն միւս ծայրը թող անցնի։ Տախտակները ոսկիով պատէ եւ անոնց օղակները, այսինքն նիգերուն անցնելու տեղերը ոսկիէ շինէ, նիգերն ալ ոսկիով պատէ։ Խորանը կանգնեցուր այն ձեւին համաձայն, որ լեռան վրայ քեզի ցոյց տրուեցաւ։ Վարագոյր մը շինէ կապուտակէ, ծիրանիէ, կրկնակի կարմիրէ ու մանուած բարակ կտանէ։ Հնարագիտութեամբ գործուած քերովբէներով միասին թող շինուի։ Զայն դիր սատիմի փայտէ չորս ոսկեպատ սիւնի վրայ, անոնց ճանկերը ոսկիէ ըլլան ու չորս արծաթէ խարիսխի վրայ թող դրուին։ Վարագոյրը ճարմանդներէն վար կախէ եւ հոն բեր վարագոյրին ներսը վկայութեան տապանակը։ Վարագոյրը ձեզի համար սրբութիւնը պիտի զատէ սրբութիւններու սրբութենէն, եւ քաւութիւնը դիր վկայութեան տապանակին վրայ, սրբութիւններու սրբութեան մէջ։ Վարագոյրէն դուրս դիր սեղանը ու սեղանին դիմաց խորանին հարաւային կողմը աշտանակը, սեղանը դիր հիւսիսային կողմը։ Վրանին մուտքին համար ասեղնագործ վարագոյր մը շինէ, կապուտակէ, ծիրանիէ, կրկնակի կարմիրէ եւ մանուած բարակ կտանէ։ Դրան վարագոյրին համար սատիմի փայտէ հինգ սիւն շինէ ու զանոնք ոսկիով պատէ։ Անոնց ճանկերը ոսկիէ ըլլան եւ անոնց համար պղինձէ հինգ խարիսխ ձուլէ։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։